Tanü nung aküika, iba tekülem nung adentsü asoshi, timtem tushi shisa pulu aika dang achiruaka, July ta 31, tatemsa puba tashi, Tsüngrem taochi nung aniaruba mamadokteti, iba tekülem nung tena lir. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur, aser tanü nung asenok külemi longjemer Tsüngrem külemba nung asenok ajak temoatsü angutsü, tanela nung saksalemtsü, aser ano tali tashi chia anünga aliba küm itatemji Tsüngrem taochi nung manenia ajanga aotsü asoshi, asenok ajak temoatsü agizüktsüsa, sarasadema iba Tsüngrem o ya angadaktsüner aser iba tekülem nung tendaktsüner. Asenok deni iba tekülem tenzüka sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem, alima pesa prongchenti liaka, timtem tushi khuret jenti achiruaka, item ajakji ajangdanga, ne taochi nung, tanü nung iba mapang tashi, nai len aniar nung onoki ne nem kodang tetushi ajak agütsür. Kibuba, ita tenet tashi nai onok dang tesüngmazü aochiko. Ano asüng nungibo ti ayaka aotsüba, iba nungja, arukobur ajunga, ne taochi nung aotsü asoshi yariang ni ta onoki iba temoatsüji meshir. Onok khuret pongba jang ni ta iba taochiji ne dang meshir. Tanü nung onoki ne o nung shisadangtsü tenzükdang, nai onok nem kechi angatetdaktsüner, kechi shiner, itemji onok nisung shiai tanela nung angatettsü asoshi, iba taochiji onok asoshi tepress dakjangma. Aser Kibuba Yisu Khristai, ne o ajanga onok taküm ya ne kuli ser tajung ka sütettsüsa, onoki tanü nung ne o nung shisadangtsüba temoatsüji agitettsü asoshi yariang ni ta, ne temoatsülen iba akina, iba sentep ne ka nung bendanga tokja, Yisu Khrista tenüng nung sarasademer ajiuda ne mulungsang. Amen. Tanü nung onükji amendaktsü asoshi ni asenok den Lipok 41 ka ji yamai ishika agiteta azünger. Kümana renteter Pharaoi pongpang ka pongpang, pa Nile ayongküm nung noktaka liasü. Aser ajiang, tapayutsü ka nashi tira tenet ayong nungji atok, rem manung chima ali. Iba sülen nashi tenet tesembatsü ka kongra süker, adoka mezüng atokba nashi denji arua nokdak. Nashi tokongra tenet jagi tira tenetji aji. Idangji Pharao saka tok. Yaser pa mejanga oa tanaben pongmang. Aser ajiang, tsük mudong ka nung tsükjung chilung chilunger tajung tenet atok. Iba sülen anetok mopung agi rongsetba tokongra mudong tenet atok. Tsükjung tapong jagi tsükjung chilung chilunger tajung tenetji meyok. Ajiser Pharao sak. Aser ajiang ibaji pongpang liasü. Anepdang pa temulung tip metemi aküm. Aser pai Ijip lima nung ayingketertem, aser shisakar ajak jaden. Pai parnok dang pa pongpangji ashi, saka shingaia pa dang iba tetezü rateta meshitet. Idangji Marok amsangi Pharao dang ashi, tanü ni kü tai bilemtetogo. Ken mapang chubai pei kilir Marok amsang, aser am asanger dang ain adoka tepok dak kibur kidang onok pok. Kongnung, kena purunglai pongpang kaka pongpang. Aser iba tetezü balala liasü. Idangji Ibri nunger asangur ka tepok dak tanishibar kidang kilir ka onok den liasü. Onoki pa dang pongpangji ashi, aser pai iba tetezü balalaji onok dang rateta ashi. Pai tetezü ashiba amaji ibaji shitak atalok. Ni tanaben kümaba agütsü, saka am asangsangbo süsüta südaktsü. Idangji Pharaoi Yosep tani yoka. Pa tepok dak nungi aniteta anir aru. Pa ko mejepba süshi melener Pharao dangi aru. Pharaoi pa dang ashi, ni pongmang ka pongmang, aser iba tetezü ratettsü shinga mali. Nai pongmang tetezü ratettsür ta kari kü dang shiogo. Yosepi langzü, ni ibaji meinyaktet, saka Tsüngremi iba tetezüji Farao dang ashitsü. Lipok 41 nungjagi 46 tashi jukuna züngdangtir, Faraoi pongmang pongmangba, aser Josepi iba pongmangji ratettsütsü maongka anguba, yangi otsü ka angur. Iba lai dak ya ajemdaker külen, tanü nung ni asenok dangi onük benaru nibaji, Ijip lima Josepi Tsüngrem kulisüba mapa inyakba. Ijip lima Josep Tsüngrem kulisütsü maongka angu ta asüba, iba nükla nungji ajemdaker, iba onük nungji ajemdaker ni asenok dangi Tsüngrem oji benarutsü merangdi. Asenoki aiben, Ijip lima ya tsükshir aser temenen atishia jembir. Sayutsüngir aikati aiben Farao ya rishikangshir, aser tamajung chuba ka ama züngshia aser jembir. Saka tanü ni Ijip lima aser Farao ajanga, asenok tanü tensa nung, tanü tendak Khristantemi lisen tajung kar parnok dak nungi angazüktsü asoshi, tanü Khristantemi aser alima nung alirtemi Josep dak nungi mapa tajung kar, lisen tajung kar angazüktsü asoshi, iba nungji nüklaji yur Tsüngrem obaji benaruner. Lipok 12 nungji kodang arbang dangtir, iba nung ya Ijip lima ya Abraham aser par kibong ayawara arudang, alima nung wara laoker, iba ayawara nungjagi jembutsü asoshi, Ijip lima logi jenoka aliba ayawara mesüitem tashi, iba otsüji zülua angutsü. Lipok 21 nungji ano kodang arbang dangtir, Ijip lima ya Ishmael kinungtsü angudak lima ka kümdaktsür, süyabok yaoba, iba la otsüji angutsü. Lipok 39 nungji ano kodang arbang dangtir, Josep ya teti nunger yoka chir külen, Tsüngrem sentong pa asoshi aser Israel nunger ajak asoshi aliba, iba la sentong atalokdak, renemshidak, Ijip limaji liasü ta asenoki iba jazüngdang angateter. Mezüng chubatem 10:28 nungji kodang züngdangtir, iba ya Solomoner ana kabang. Aser Solomon par yimli yangertsü asoshi, kur talongtsü, jenti Ijip lima nungi alia bena adoka, par lima tashi ichiba, Israel lima, pa yimli tashi ichiba asenoki iba otsü nungji zülua angutsü. Lipok 42 nungi 46 tashi jukuna züngdangtir ano, Yakob aser par kibong ayawara arudang, Ijip lima logi jenoka, par kibong ajak ayawara süitemaka, parnok logi Ijip lima settle sa generation jenti adokdaktsüba otsü ka yangi angur. Mati 2:13 nungjagi ano kodang arbang dangtir, Josep, pa kinungtsü Mary, aser par jabaso Yisu Khrista kine tanur asüdang, Herodi tepsetsür shinung, Ijip lima logi jenoktsü Tsüngremi lenmang teyuba, asüba nungji jenoka aliba asenoki angutsü. Anungji laishiba nung Israel nunger ajakji kodang arbang dangtir otsüji, par tongtiburtem, important nisungtem aika dang, Ijip lima logi timtem mapang nung jenokdak, Ijip limaba ya liasü ta asenoki angur. Anungji Ijip lima aser par otsüji metenyang, Israel nunger otsüji asenoki complete sa mezülutettsü, mejembitettsü ta asüba indang asenoki laishiba nungji angur. Ijip lima nung kanga dang tongtibang sa, nüngtuku sa jembiba chuba ka angutsü asüba tenüngji Farao chuba lir. Pa ya tukong temerang chuba ka liasü ta iba nungji kanga dang nüngtuku sa asenoki jembir. Saka Israel nunger mechi, Tsüngremi Farao chuba ya tukong merangdaktsü ta ka laishiba nungji asenoki zülua angutsü. Tsüngremi pa sentong Israel nunger asoshi aliba, ataloktsü asoshi Ijip lima, aser Farao ya instrument ka ama amshiba, asenoki laishiba nungji jangja jangja dang angur. Aser Farao taküm ya kodang arbang nadir Farao ya Tsüngrem dak mamangba chuba ka liasü. Pa ya kanga dang nüngtuku aser tashi temeteter, aser kanga dang sayaden ya inyakba, mojing aina ajanga, magician ka liasü, ta asenoki pa otsüji reprangdang dang angur. Farao ya pa chuba ka asünung, pei lima aser pei nübur meimba yimsüsür ka liasü, ta par perspective nungjagi kodang arbang nadir asenoki Farao dak iba jakla tajungbaji angur. Pei nisungtem asoshi khuret metetba yimsüsür ka liasü, ta ka asenoki Farao dakji kodang arbang dir iba jaklaji pa dak angur. Pezübuba nung, pei teinyaktsü aroka angatetba aser reteta abenba yimsüsür ka liasü ta Farao jaklaji reprangdang dang asenoki angur. Pei nübur tia metetba aser jungdaktsütsü asoshi inyakba chuba ka liasü, yimsüsür ka liasü ta asenoki pa indangji reprangdang dang angur. Kechiba ta süra bangla pai pongmangji pongmangtet. Pa tashi temeteter. Aser pa lenir ka asünung, iba pongpang ya meshitaka, ya langkabo lir ta pai bilem. Anungji par lima asoshi, par yimli asoshi, pai ani mesüngzükteti bilema, ta asübaji asenoki lai nung züngogo. Anungji pa ya pei nübur asoshi reteta aser pei yimli asoshi bendang agütsüba, khuret bendetba yimsüsür ka liasü ta asenoki pa jaklaji angur. Mamanger saka, terokbuba nung pei lima, pei nübur koleni anir tukutsü, koleni anitettsü ta asüba mangdang akaba lenir ka liasü ta asenoki Pharaoh ya angur. Tenetbuba nung pa ya par nübur asoshibo ochi yimsüsür ka liasü ta asenoki pa otsüji azüngdang asenoki angateter. Pharaoh ya Tsüngrem nungi chilia alima asoshi timtem tushi arutsü aliba, temoatsü arutsü aliba, ajakji mangdang nung agizüktetba yimsüsür ka chuba ka liasü ta Lipok lir sür ka nungji kodang asüngi züngi wala dang dir ibaji angur. Saka itemba ajak sempet tajung, shisatsü tajung, jakla tajung, yimsüsüba tajung, nübur ajak angatepba, item ajakji bener, pai Tsüngrem memetet asünung, taküm Tsüngrembaji memetet asünung, pa aser pa yimli samaba otsü asenoki laishiba nungji angur. Asen Nagalima yimten yimsüsürtem, lokti nung lenirtem, arogo nung tenzükertem aser kibong nung tetsüti aser tebuti ka, Tsüngremer sentong, asen lima asoshi, asen yimten asoshi, asen lokti, asen kibong asoshi aliba mangdang pongpang nung agizüktetba, iba yimsüsür lenir sürabur kaji asübaji, asen kecha taküm asoshi Tsüngremi mangdang tulu asenoktem agütsütsü aliba, mapa tulu inyaktsü aliba, agizüktetba lanur, Khristan lanur ka asütsübaji, asenoki Pharaoh aser Egypt nunger par lima ajanga iba lesson tajungji tanü angateter. Anungji item lesson tajungjibo asenoki agizükteta, itemji benshitsübaji kanga tongtibang ani ta ni taonung asenok den ayongzükner. Lipok lir sür ka ti nungji kodang arbang nadir, Pharaoh-i pongpangji pongpang, iba pongpangji tesüngmangtsü pongpang balaka liasü ta pai bilem. Aser anepdang tashi nungbo, pa tanela nung ani mesüngzüktet, pa shisatsü nung tip matem ta asüba, iba teratetbaji manguba ajanga ta asüba, tip matemba indang ka asenoki Pharaoh dakji angur. Shisatsü nung pa tip matem ta asübaji. Asen lima, asen nüburtem, tip matemba tiangwa, iba indang ani mesüngzükteti. Ozü nübur ajungdaktsütsü asoshi ni kechi inyaktsü? Ozü yimten ajungtsü asoshi ni kechi inyaktsü? Ozü kibong ajungtsü asoshi ni kechi inyaktsü? Ta asüba, lenmang mangutet sür rataba mapang nung ibaji mangu tashi ni kechi inyaktsü ta tanela nung ani mesüngzüktepba yimsüsür lenir sürabur kar naya iba akümli nung anguasü. Asen nüburtem taküm nung, liba lirur nung nüchisü, aji ajemtsü nung nüchisü, kaket shisatsü nung nüchisü, lokti liba, liba lirur nung nüchisü, yimten yimsüsüba nung nüchisü, tanela nung nüchisü ngudaktsütsü asoshi, Egypt nunger asoshi Pharaoh ani mesüngzüktepba. Iba tangatetbaji mamanger saka Pharaoh dakjibo ibaji liasaji. Arung. Yimsüsür tajungtem, lokti lenir tajungtem, Tsüngrem tenzükertem, sürabur tajungtem, Pharaoh nung ibajibo angazükdi. Aser lenmang mangutet tashi, asenoki lenmangji pushi tenzükdi, meshitsü tenzükdi, mangdangji agizük semrangdangdi. Ner kibong Tsüngremer sentong atalokdaktsütsü asoshi, ner jala jabaso taküm nung Tsüngremer sentong atalokdaktsütsü asoshi, iba lenmangji mangutet tashi, nai pushitsübaba, meshitsübaba lessonbaji asenoki angazüktsü ka nung tui iba. Ayir janu asangur janutem, ne taküm nung Tsüngremer sentong tulu lir, lendong achirutsü lir, temoatsü lir, item ajak asen jakdang alibaji, asen tamang agi item mangdangji chilia agizüktettsüsa, asenok tanela jenjang renemshitsüba, ani mesüngzükteti, ibaji meshitsü asoshi asenok takümbaji kanga tongtibang, iba jaklaji angazüktsübaji kanga tongtibang. Ani mesüngzükteti bilemba, naji Egypt lima ama, tamang tirtem, Israel nunger tongtin nüburtem, teshimtet, Tsüngremi shimtetba nüburtem, aruagi jenokdak lima ama, tanü asen lima meketa aliba nüburtem, mamangertem asang, item ajakji aruagi asen Naga lima jenoktettsüsa, timtem mapang nung, asen arogo nung taba nungji jenoktettsüsa, tanela nüchisü angutsü asoshi, asenoki iba maji yangertettsübaji, iba mangdangji agizüka lenmang nguteta yanglutsübaji, anat mapa masü no? Iba lenmang mangu tashi ani mesüngzüktettsübaji tanela nung Tsüngremi asenok dang iba lesson tajungji sayur masü no? Anungji arung, ibaji inyak semrangdangdi. Lipok 41 nungji ano kodang manenir pangdangdir, Pharaoh aser par tongtiburtem shingaia pongpangji meratet nung, pai pongpang rateter mangu tashi pushi ta lir. Pongpang rateter mangu tashi pushi tenzük. Pharaoh ama asen lima, yimsüsür, lenir, lenmang mangutet tashi, Tsüngremer sentongji memetet tashi, pushiba yimsüsür, tsürabur nüngdaker, jala jabasotem nüngdaker. Asenoki yamaji kodang südir, Tsüngremi mesayui malitsü, mangdangji magütsüi malitsü, magizükteti asenoki malitsü, iba lesson tajungjibo asenoki angazüka benshidi. Lipok 41:33 nungji kodang arbang nangdi ano yangi yamai angutsü, Pharaoh dak ya pai memetetba pongpangji Ibri nunger alar Joseph dang asüngdangtsü aser shisatsü meshitsü aka mebilemba. Tamarener Pharaoh aja, tashi temeteter aja, sayaden ya inyaker nisung ajaba. Saka pai matongbajibo, memetetbajibo alar ka dang, tebu ker ka ki dang, iba shisatsüji meshitsüba, asüngdangtsüba, pai aka mebilemadi. Kodang Pharaoh-i pa prestige maintain masü, tila kümer pai memetetbajibo asüngdang tenzük, aser ibaji agizüktettsü tenzük. Pai alar Joseph-i agütsüba shisatsü sempet, aser tajung shiba advice ji kodang agizüktet, idangji Pharaoh yimli nung temelenshi tulu atalok, aser ayawara tesashi nungi kümzüktsü asoshi lenmang ngutet Pharaoh-i. Hallelujah. O yimsüsür tajungtem, loktelenir tajungtem, kibong nung tetsüti tebuti ka, arungma, ajemalu shidi, lenmang ngutettsü asoshi, tila kümzümrangdi, ni metet ni ashi ta asüba, pei metetba pei ashiba nungdang yangji dang, tila makümteti prestige dang maintain sa kodang lidir, alima dangi temelenshi bener marutsü. Shisa tajungji mangutettsü, lenmang tajungji asenoki mangutettsü. Aser nüburtem ayawara laokra aliba, iba nungjagi asenoki parnok aniteter motettsü. Tanü asen Nagalima kodang arbang nangdir, ochi mashiba ayawara laoka kar, asenoki corona wara teshir na, corona agi tepsetba meimchir, iba indang sasa bilemer na, ochi mashiba agi tepsetba. Iba ayawaraji laoka lirji, aika dang lir ni. Favoritism. Kinungra atianu. Tejak repranga inyakba. Iba la ayawara laoka kar asenok. Kinungtsü kinungpo. Temeim mokonga kümba ayawara laoka kar asen lima nung. Temeim mesayutetba ayawara laoka kar. Kibong nung, mobile ji dang, kinungtsü dang nungi, kinungpo dang nungi, tsübur, chirnur dang nungi, tongtibangba kümdaktsür, mobile makar bangla melitettsüba. Iba ayawaraji, laoka libaji asenoki angur sema angur. Iba jagi, nüburtem, koleni anir tokotsü. Item ajak nung jagi lenmang ngutettsü asoshi. Koa yimsüsürtem, lokti linertem kechi inyaktar. Tanela nung semanga oba ayawara laoka kar arogo nung. Iba nung ya nitettsü asoshi. Ya koda asütsü, ta asüba iba lenmang ngutettsü asoshi, mangdang agizükteta asü maka. Mesüra bangla, iba lenmangji mangutet tashi, Pharaoh pushiba ama, Tsüngrem dang asüngdanga pushiba lir mali. Arogo lenirtemi, ilen jagi anir tokotsü ta mangdang mangura bangla. Tanela nung semanga oba waraji, merprangtetra bangla, arogo sama adoktsü. Tamangertem sama adoktsü. Johan i mangdang nung, jungka adok nung. Sentepki keta manguba amaji, kena anogo, asen lima, tamanger, tanela nung taneben asüba, shinga makar akümtsü. Anungji, item nungi lepri sütsü asoshi, lenmang sayutsü asoshi, aniteter tokotsü asoshi, mangdang agizüktetba, chakla tajung aliba, mangu tashi pushiba, chaklajibo, Pharaoh dang nungi asenoka angazükti arung. Temeim atianutem, Joseph-i benshiba ama, Tsüngremi agütsüba sempet tajungjibo benshidi arungma. Joseph-ji jail nung poka liasü asüng, Pharaoh-i pushia asüng, anitetdaktsü asüng, kü mejeper, süshi melentsür Joseph-ji Pharaoh dang ya anir arudaktsü asüng. Ohoi, asen aoli sangertem, asen arogo nungertem, anati Joseph-ji jail kidang poka yuakargo, angur sema angur. Joseph-ji anitettsü nüngdaker, idangji dang asen lima, asen arogo yimten nung temelenshi tulu arutsübaji, ibaji asüla nungji asenoki bushitsüla. Arung, amangba purtem, Pharaoh nungi iba lesson tajungji angazükdi. Lanur tajungtem, ne sempet shisatsü tajung, aleper meyuli, saka Joseph ama sarasadema jail kidang saka pai sempet tajung benshiba ama, tasü ita benshitsü asoshi Tsüngrem dang iba maongkaji, iba mangdangji meshidi. Yimsüsür tajungtem, lanurtem sempet tajung aika dang bener, ibaji alaba bener menakargo. Anungji item sempet tajungji amshitettsü asoshi asenoki platform lapoktsüdi. Iba sempet tajungji amshitettsü, shisa tajungji amshitettsü asoshi arogo nung asenoki sabangji sadema lapoka yutsüdi. Tsüngrem sentsü wangshidaktsü asoshi, ni ama tonger, ano tangar atongbaja merpranglaktsür ta sür koda asütsü. Ni amerajemer, saka tangar irajembaja magizükteter ta sür koda asütsü. Ni ama metet, ano tangar dang asüngdangtsüja aker ta sür koda asütsüba, kongtembangtsü. Anungji tila kümba tajung asoshibo, tila kümer asüngdangtetba, agizüktetba, iba chaklaji asenok dak alitsübaji kanga dang tongtibang. Iba jagi dang Egypt lima ayawara nungi kümzüktsü asoshi, tesüngmazü mula Moshea chiyungtsü rezüngtetba, iba temoatsüji asenoki agizüktettsü. Ayawara ajanga otettsü asoshi asenoki mapa tulu inyaktettsü. Arung, item lesson tajungji angazükdi. Lipok 41:38 nungji kodang abanadir, Tsüngremi agütsüba shisatsü aser sempet ajanga Joseph-i Egypt nunger dang taküm Tsüngrem indang kuli sütetba aser kuli asüba asenoki tesüngmazü jangja jangja angur. Aser kodang Joseph-i iba kuliji agütsütet, Pharaoh-i kechi ashi, reprangdangdi, 38 nungji, Pharaoh-i pei kilir dang yamai ashi, Tsüngrem Tanela aliba nisung yamai asenoki kong angutsü ta kajaji. Tsüngrem Tanela aliba nisung asenoki iba ama nisung ya kong angutsü ta kaja. Kuli süba ya, Tsüngrem Tanela akaba ajanga dang, pei lifestyle jagi kuliji agütsütet. Pei lifestyle jagi kuliji agütsütet. Na kong leader liaka, Christian ka ama aneti kuli sütet süla. Hai, asen aoli sangertem. Naga nunger ki na jungaji tamangpet Christian ama aneti angur na? Naga nunger ki na jungaji Tsüngrem nunga aibelen aoba, lenmang nunga lir ama aneti angur na? Mamanger Gentile iba, India lima, iba country nungji asenok alir süra bangla, aneti ana taküm liba liruba ji ajanga, Joseph-i sayuba ama, taküm Tsüngrem ana kümzüksang Yisu Khristaji aneti liba liruba ajangaji kuli süteta sayutsübaji kanga dang tongtibang. Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, MP nung, UP nung, Chief Minister Aditya Yogi, item ajakji Naga lima arur taba nungji, ai, yamaji angazüka, nenok Tsüngremji yamaji asa. Bible study akinera to. Taba arogo nung ya tsüsenera to ta asenoki kuli sütettsüsa, iba laji arudaktsütettsüsa asenok tamangba pur inyaktsü. Kuli asübaji iba maji sa asürdi. Asenok liba liruba taküm jenjang jagi. Saka tangatetba maka aser zükloktsü kümer asenok kodang liyonga aodir, Joseph ama kuli sütsüji asenoki mesütettsü. Anungji tanü Joseph takümji atishia, aküm asen taküm liba liruba jagi mamangba purtem dang kuli sütettsüsa, Prime Minister Modi-ba jagi, ai Naga nunger amangba, Aor amangba, Tsüngremba ya, parnok takaliba tanela ya, iba ama Tsüngrem tanela aketba Aor Naga nunger kong angutsü ta shitettsüsa, ana taküm liba liruba jagi sayutettsübaji, ohei, Naga lima yimsüsürtem, lokli nilirtem, arogo nung tenzükertem, sannükertem, ni tanü nenok ayongzüker. Iba Tsüngrem o dagi ajemdaker kodang Tsüngremi agütsüba sempet aser shisatsüji Joseph-i shitak benshitet, aser kuliji sütet, Pharaoh-i pa dak saklok. Aser Pharaoh-i pa mima aküm ta angur. Telurtem nem saklokdaktsütsü asoshi, meimdaktsütsü asoshi, tiyazü tapu jenti bener oa agi jembir nungbo ta. Saka Joseph-i yamaji meyakasang, ochi nung kuli asünung, chubai pa dak saklok, chubai pa dak meim. Verse 41 nungi 44ji kodang aba nangdir, Joseph-i Egypt lima chuba menden nung amentsü maongka angu. Bilemdang ajo. Chichiba kuliji dang agütsütet nung, Joseph-i chuba menden nung amentsü maongka angu. Joseph-i alar aliba lima, iba lima nungji identity ngutet. Aortem, tanü yimti, yimti ajunga nung rartepbaji identity bushitep dang rartep angur südi. Egypt nunger ajunga iba dang aküm tsübutsüba, iba maongkaji ngutet. Egypt lima ozüng tesashi yanglua aliba ajakji pai agizüka, ibaji amshisa asoshi, Joseph-i Egypt lima iba tashiji ngutet. Asen aoli sangertem, tamangba purtem, anetitemji mebushiyonga, Tsüngrem kuliji dang shitak sütet nung, item ajak jagi ana bushiarutsü nung, Tsüngrem kuli sütetba ajanga dang, item maongka ajak ja neti ngutettsü. Asenoki, verse 46 nungji ano kodang reprangdangdir, Joseph-i pa nem lenzüktsüba mapa kanga meranga aser shisa ka inyak. Anungji, temoatsü agi Egypt lima mushia süngdaktsütsüsa pai inyaktetba angur. Anungji temeim atiandutem, kodang asen nem agütsüba sempet shisatsü, ajakji asenoki nendaka benshitetdir, temoatsü agi mula mushia, ana dang agizükba masü saka asen lima süngdaktsütsüsa asenoki ibaji agizüktsütsüba maongka Tsüngrem nungi angutsü nungkoda. Verse 49 nungi 53 ta shiji kodang züngdangdir, kodang pei sempet shitak amshitet, benshitet Joseph-i, Egypt lima luagi kinungtsü tajung angu, chirnur tajung anguba asenoki angur. Chirnurji Tsüngrem nungi anguba semangat aja. Tenüngsang noklang semetsü certain asem nungji. Anungji Joseph-i Egypt lima iba temoatsüji ngutet. Verse 54 nungji kodang aba nangdir, Tsüngremi Joseph ajanga pongpanger ta tetsüba ama, Egypt lima shitakba ayawaraji tenzük atalok. Tsüngremi agütsüba sempet shitak benshiteter küla, yamaji shitak atalok arsüng. Tsüngremi agütsüba sempet mezüng meshim mesü benshir küla, shitakba Tsüngremi sayuba ama atalok arsüng. Ano shitakba atalok. Kodang Tsüngremi shimtetba nisungtem advice agidir, shisa tajungji agizüktetdir aser benshidir, idangji alima nung yimchi yimjunga lir, temoatsü agi mula mushia lir ta asenoki iba lipok kaket nung ya, iba lesson tajungji angur. Verse 55 nungji kodang arba nadir, alima nung yimsüsür, lokti lenir, arogo tenzüker aser kibong nung tetsüti tebuti kati, Tsüngremer tetuyuba nung shitak kodang anidaktetdir, alima nung wara jenti aruaka, tetsüktsaktsü timtem tushi jenti yimten nung, lokti nung, kibong nung, kija taküm nung aruaka, item ajakji ajangtet taotsü asoshi Tsüngrem taochi peria dang angur. Temoatsü mula mushia dang angur ta asüba Pharaoh aser Joseph leadership ji ajanga asenoki tanü lesson tajung angur. Temeim adianutem, Tsüngremi na pa sentong aser pa mangdang agizükteter rongnung tendakjang ni ta ni na tanü moatsür. Tsüngremi na pai agütsüba sempet aser shisatsü shitak benshiteter rongnung atentsü ni tanü na moatsür. Tsüngremi na pai agütsüba temoatsü bener, timtem tekangshi jenti ajuraka item ajakji Tsüngrem taochi nung ajanga aotsü asoshi inyaktetba, tentetba, agizüktetba, yimsüsür ka, lenir ka, arogo tenzüker ka, sanüker ka, tetsü ka tebu ka, Khristan ayir asangur tajung ka ka asütsü ni na tanü moatsür. Iba taochiji bener asenoki, asen Naga lima dangi, asen aor lokti dangi, arogo dangi, tanela nung, shisatsü nung, rongsen nung, Tsüngremer temoatsüji bener aitagi asen den shidakja changes tulu benarutsür kaka asütsü asoshi merangtini ta iba Tsüngrem o jagi asenok ayongzüker ni sarasademdi. Kibuba Yisu Khrista, ne tulu asoshi kanga dang pelar aser ne tenüng asangar. Kibubai, onok ajak na nungi mangdang agizükteter rongnung atentsü ayongzük nung pelar. Ne sentong bushir rongnung atentsü ayongzük nung pelar. Yangi Tsüngrem o angashir ajak iba taochi nungji jajatsü asoshi nai tanü nung parnok ajak moajang ni ta onok den jembi nung, onok temoatsü ngudaktsü nung kangasa pelar ta Khrista Yisu nem tenüngsang agüja sarasadema tanü nung iba message ya tembanger aji oda Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen.